فريق بطولة النادي الجيل اسمه ميلان. كان عندنا اليوم مباراة حلوة وقوية، تعادلنا وبتمنى التوفيق للفريق بالمرة الجاي. احنا هسه طلعنا من البطولة، وما شاء الله بطولة كويسة وممتازة. يعطيهم ألف عافية شباب أصحاب البطولة ما قصروا. طبعًا نحن بنلعب بدوري النادي الجيل. لعبنا أول شوط المباراة الأولى، خلصت النتيجة 4-4. طبعًا مباراة حامية يعني والفريقين متساويين. مبسوطين بالتجمع اللي عم نلعب فيه مع الشباب اللي شفناهم، صرلنا من زمان مش شايفينهم. بطولة حلوة، تنظيمها حلو. الشباب كلهم مبسوطين، جايين يتسلوا، ما في هالحماس الزايد عن اللزوم. وإن شاء الله تستمر وتكمل البطولة بتنظيمها الحلو. البطولة طبعًا، احنا نازلين على البطولة مشان ناخدها. ودايمًا نتمنى إن الأندية يعملوا بطولات زي هيك. ويعني بتجمع الشباب ومنافسة منيحة فيها. وحلو التجمعات هاي. احنا مشاركين في بطولة نادي الجيل. زي ما انتم شايفين البطولة حلوة ودية، كلنا بنحب الطابة بنلعب يعني، مكيفين على هالبطولة، الوضع كويس يعني، ضايلنا مباراة نتأهل لنص النهائي، وإن شاء الله يعني إنه نوصل النهائي ونفوز.